काटल साहब, बड़ा मजा आवा दा अज्ज थुआढ़े कन्नै गल्ल करने दा। दिक्खो, साढ़ा डोगरा कल्चर जेह्ड़ा ऐ ना, जी। बड़ा गै रिच कल्चर ऐ। इत्थूं दी संस्कृति, रीति रिवाज, परंपरा, मेले मसादे, इत्थूं दियां क्हानियां, गाथां जेह्ड़ियां न, बड़ियां मशहूर न। जी। और में मन्नना कि पूरे वर्ल्ड दे बिच के इक ऐसा साढ़ा डुग्गर प्रदेश ऐ, जिदी मिट्ठी बोली ऐ। जी। आखदे ना, मिश्री आंगर लेखा बोली ऐ साढ़ी डोगरी। जी। ते मतियां विधां न एह्दियां, ते तुस साढ़े दर्शकें गी दस्सो कि तुसें गी किन्नियें क विधें दी जानकारी और केह्ड़ी-केह्ड़ी विधा एह्दी? बिजू साहब, गल्ल एह् ऐ कि सिंगर ते में है गै हा। जी, जी। लेकिन ओह्दे बाद च में रिसर्च बड़ी कीती ऐ। हां। में चार पंज कताबां बी लिखियां। अच्छा। मेरा हिस्ट्री दा में ज्यादा ओह् रेहा। जी। साढ़े जेह्ड़ी खोज करनी, में इक कताब लिखी, राजपूत काटल इतिहास और वंश परंपराएं। ठीक। ओह् हिंदी च लिखी। पंजाबी दी में कताब लिखी, अल्हड़ जवानी। डोगरी च में लिखी हिरखी चेते, इक लिखेआ श्री राम जय राम जय जय राम, च काफी, मतलब, भजन हे जी डोगरी दे। ते साढ़ा कल्चर जेह्ड़ा, साढ़ी संस्कृति जेह्ड़ी ऐ डुग्गर दी, जी, जी। बड़ी रिच ऐ। पैह्ली गल्ल ते एह् ऐ, इत्थै धार्मिक वृत्ति दे लोक ज्यादा न। जी। तुसें दिक्खेआ होना कि जिʼयां हिमाचल च बी बड़े धार्मिक स्थल न, साढ़े इत्थै बाबा सिद्ध गौरिया, जी। नाथ पंथ चा, जी। नाथ पंथ जेह्ड़ी ऐ, उसी, मतलब, ओह्दा बड़ा बड्डा इक प्रचलित स्थान ऐ सिद्ध गौरिया नाथ, जिʼनें इत्थै, मतलब, इत्थूं लोकें दा बड़ा ही भला कीता उʼनें। फिर साढ़े बावे आह्ली माता जेह्ड़ी, हां, बाहुलोचन ने थान दी, हां, कलकत्ते दा, एह् बी इक आस्था लोकें ने, हां, बड़ी, बिल्कुल जी, जुड़ी आस्था दी दा ऐ। प्रतीक ऐ। और इत्थै, हां, बड़ा इत्थै हर ऐतबारें मंगलबारें मेला होंदा, मेला लग्गे दा होंदा जी इत्थै। वैसे ते सारे गै दिन मेला ऐ, पर ज्यादा लोक जेह्ड़े न ऐतबारें ते मंगलबार उत्थै मेला लग्गे दा गै रौंह्दा ऐ। बिल्कुल, बिल्कुल। दूआ इत्थै पीर खोह्, जी। जित्थै जामावंत ने भगवान दे दर्शन पाने आस्तै भक्ति कीती। फिर अपने बाबा सुरगल साढ़े, जी, घर स्थान ऐ। जी। बड़ी दुनिया ठीक होंदी इत्थै। जी। बाबा कालीवीर न। जी। इंʼदे च फर्क एह् ऐ कि कुछ राजे होए, जिʼयां राजा मंडलीक, ओह् राजस्थान च होए, उʼनेंगी गोगा पीर बी आखदे न, जारा पीर आखदे न, गोगा वीर आखदे न। बीर, बुंजा बीर जेह्ड़े, जी। उंʼदे च काली बीर और गोगा वीर जेह्ड़े न ते नारसिंह बीर, इंʼदा नांऽ सारें कोला, मतलब, उच्च श्रेणी च लैता जंदा ऐ। इत्थै झंझोटियां न, लोक गीत न, लोक गाथां न, इत्थै मसाद न, बिश्नपते न, ऋतु गीत न, हां, पर्व गीत न। क्या बात। फिर इत्थै कारकां न, बारां न, ओह् जोधें दे बी हैन ते देवतें दे बी हैन। इत्थै बोलियां बी हैन, इत्थै लोह्ड़ी दे गीत बी हैन, इत्थै बसाखी दे गीत बी, मतलब, हैन। मेले मसादे जेह्ड़े, हां, लगदे न, बिल्कुल, मसादे दे पूरे सारे गीत बनाना। अच्छा। इन्नी बरासत ऐ साढ़े कोल। जी, जी, जी। मतलब, ओह् कम्म होआ दा, ओह् बड़ा कम्म होआ, लोक आखदे डोगरी बी आखदे, नेईं, बड़ा कम्म होआ दा। जिसलै शुरू आए ना, उसलै घट्ट हा, ते इसलै ते बड़ा कम्म होआ करदा। ते काटल साहब, में चाह्न्नां कि तुसें जेह्ड़ा बड़ा मनपसंद थुआढ़ा डोगरी फोक गीत ऐ ना, लोक गीत जेह्ड़ा ऐ, ओह् साढ़े दर्शकें गी तुस सनाओ अज्ज। कमैह्‌रे ने कदें आखेआ कि मेरा कोई भांडा माड़ा ऐ? ओह्दे सारे भांडे ठीक होंदे अपने, मतलब, ठीक होंदे, लेकिन में इक, जेकर लोक फोक दी गल्ल करने आं, जी, जी, जी। ते फोक दी ओह्दी परिभाशा एह् ऐ, हां, कि ओह्दे लिखने आह्ले दा पता निं होंदा, लोकें दा, जी, मतलब बाणी होंदी, ओह् लोक बाणी च गै गीत बने दे होंदे ओह्। पर जेह्ड़ा तुसें गी, मतलब, तुस जेह्ड़ा मन भाना अपने दिल दा होइयै, केईं बारी होंदा ना, केईं बारी बंदे गी बड़ा गै शैल लगदा ते ओह् म्हेशां उसी गुनगुनांदा रौंह्दा ऐ। जी, जी। कोई ऐसा गीत जिसी तुस बी गुनगुनांदे रौंह्दे ओ? ठीक। और डोगरी दा लोक गीत जेह्ड़ा, ओह् प्लीज, ओह् तुस असेंगी सनाओ तुस। ठीक ऐ जी। में इक गीत सनाना थुहानू, अग्गें चंबे दी प्हाड़ी ऐ। जा, सनाओ। जायां ए पौरा उड्डियै बुझायां, जायां गोरी दै दे। जायां गोरी दे देस। वाह। जायां ए पौरा उड्डियै बुझायां, जायां गोरी दे देस, जायां गोरी दे देस। चंबे दे फुल्ल खिड़खेड़े हसदे, चंबे दे फुल्ल खिड़खेड़े हसदे, बुलबुल पोले कोलें दी नसदे, बुलबुल पोले कोलें दी नसदे। चंबे दे फुल्ल सोने ओए लोको, काले गोरी दे केस। केस। काले गोरी दे केस। जायां ए पौरा उड्डियै बुझायां, जायां गोरी दे देस, जायां गोरी दे देस। चंबे दे चगनुए च मोर पाला पादा, पादा। चंबे दे चगनुए च मोर पाला पादा। काटल साहब, दिक्खो तुस किन्ना, मतलब कि सुर गी ढालदे ओ, सुर और ताल गी म्हेशां मद्देनजर रखदे होई तुस कुसै बी गीत गी जिसलै गुनगुनांदे ओ ना, ते मन जेह्ड़ा बड़ा खुश होंदा और मजा औंदा असेंगी कि तुस असेंगी होर किश सनाओ। पर दिक्खो, इस मौके जेह्ड़े तुस साढ़े सामने गीत सनाए न जां साढ़े दर्शकें कन्नै तुस रूबरू होआ दे ओ, जी। मिगी मेद ऐ जे अज्ज दा जेह्ड़ा साढ़ा कार्यक्रम ऐ ना, एह् लोक जरूर नंद लै दे होने न। ते में चाह्न्नां कि जिस शैह्र दे बिच, जिस डिस्ट्रिक्ट दे बिच, जिस तसील दे बिच थुआढ़ा जन्म होआ हा, जी। ते मिगी इʼयां सेही होआ दा ऐ कि शायद तुसें ओह्दे पर बी किश लिखे दा कोई गीत। जरूर। ते हां जी, ओह् बी असेंगी तुस सांझा करो। में सांबा शैह्र दरअसल उत्थै रʼवा ने आं, जी, सांबा गै। जी। ओह्दे में उत्थै 22 मंडियें च गिनदे सांबा शैह्र। ओह्दे पर में गीत लिखेआ ते ओह् इक बारी मिगी अपने नरसिंह देव जम्वाल होरें आखेआ, "भई, तूं पूरा नक्शा खिच्ची ओड़दा भई सांबे।" हां, सनाओ असेंगी बी। मेरे शैह्रा दा दिक्खी लैओ नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। आहे। मेरे शैह्रा दा, ओ मेरे शैह्रा दा दिक्खी लैओ नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा, बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। एह् कैली मंडी कोटली डनसाला पक्की मंडी ऐ। आहा। कैली मंडी कोटली डनसाला पक्की मंडी ऐ। मल्ल देव दित्ती दियां सारें गी बंडी ऐ। मल्ल देव दित्ती दियां सारें गी बंडी ऐ। खैरी मंडी दा दक्ख बड़ा प्यारा, हां। इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। एह् लामा कड़गालियां कन्नै गै संगोआली ऐ, लामा कड़गालियां कन्नै गै संगोआली ऐ। ठलोरा पशवालियें दी शान नराली ऐ, ठलोरा पशवालियें दी शान नराली ऐ। ओ गढ़ मंडी ऐ उच्चड़ा मनारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा, ओ बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। मेष रिसव दुआल शिव बैठे दा अंदर ऐ, मेष रिसव दुआल शिव बैठे दा अंदर ऐ। नंदनी प्हाड़ी पचीची माता दा मंदर ऐ, आहा। नंदनी प्हाड़ी पचीची माता दा मंदर ऐ। ओ चरणै बगदा बसैंतर बड़ा प्यारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। चरणै बगदा बसैंतर बड़ा प्यारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा, ओ बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। लंगो बजार अग्गै चौक चौआटा ऐ, आहा। लंगो बजार अग्गै चौक चौआटा ऐ। बन्न तला सारे शैह्रा दा मजाटा ऐ, बन्न तला सारे शैह्रा दा मजाटा ऐ। माता सौंगड़ा पेदा नी खलारा, आहा। इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा, ओ बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। सड़कै दे कंढै मड़ो बीर भूमि पार्क ऐ, एह् सड़कै दे कंढै मड़ो बीर भूमि पार्क ऐ। नीं बट्टा रक्खेआ फरूक कन्नै चाड़कै, नीं बट्टा रक्खेआ फरूक कन्नै चाड़कै। ओ थाह्र सुर्गै साईं बनी गेदा साढ़ा, हां। इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा, ओ बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा, इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा, इसी गी शैह्र सांबा सांबा आखदे। आखदे। कृष्ण पुत्र सांब ने एह् शैह्र ऐ बसाए दा। अच्छा। कृष्ण पुत्र सांब ने एह् शैह्र ऐ बसाए दा। इस्सै करी नांऽ एह्दा सांबा ऐ पाए दा। आहा। इस्सै करी नांऽ एह्दा सांबा ऐ पाए दा। ओ तुसें दिक्खने गी औना फ्ही दोबारा। आह। इसी गी शैह्र सांबा सांबा आखदे। आखदे। तुसें दिक्खने गी औना फ्ही दोबारा। इसी गी शैह्र सांबा आखदे। बाइयें मंडियें दा, ओ बाइयें मंडियें दा शैह्र ए नजारा। इसी गी शैह्र सांबा आखदे। काटल साहब, सच पुच्छो ते धर्मा ने अज्ज बड़ा जेहा नंद आवा दा। स्हेई पुच्छो ना, जी। जेह्ड़ा तुसें अज्ज 22 मंडियें दा बखान कीता ना, जी। में बी अज्ज पैह्ली बारी सुनेआ जी। सांबे च 22 मंडियां न और प्राचीन गल्ल ऐ, राजा जेह्ड़े सांब होए, जी। पीर खोह् दे राजे होए, अच्छा। जांबवंती दे पुत्तर होए, जांबवंती दे बिच्चा। अच्छा। जांबवंती दे दोतरे होए। दिक्खो तुस किन्नी डूंह्गी गल्ल सना दे ओ। और एह् कुछ मिगी निं लगदा कि एह् केइयें लोकें गी पता होग। एह् केईं जेह्ड़े बजुर्ग लोक होङन ना जां विद्वान लोक होङन, उʼनेंगी एह्दे बारे च इन्ना नालेज ऐ। बट जेह्ड़े साढ़े जेह् लोक ना, असेंगी कोई पता निं, अस इʼयै सांबा, सांबा, सांबा आखने आं। नेईं, रिसर्च दा विशे, उसी पेई हा कोढ़। हां। कृष्ण दा पुत्तर हा, जांबवंती बिच्चा दा पैदा होए दा हा। जी। उसी इत्थूं राज देई ओड़ेआ उʼनें, मतलब, कृष्ण ने इत्थै राज देई ओड़ेआ हा। ते फिर उसी कोढ़ पेई गेआ ते कुसै ने आखेआ कि तुस विश्वामित्र नदी जेह्ड़ी ऐ, जिसी बसंतर आखदे न, जी। एह् शकुंतल कुंड नांऽ, शकुंतला जेह्ड़ी विश्वामित्र दी पत्नी ना, उत्थूं दा आए दा जेह्ड़ा बसंतर, जेह्ड़ा विश्वामित्र नदी आई दी ऐ। उʼनें आखेआ, विश्वामित्र नदी च न्हाओ ते चुकरना नांऽ दी देवी ऐ इक प्हाड़ी दे उप्पर, नंदनी प्हाड़ी उप्पर, ओह्दी जोत जगा ते म्हेसर आप शंभू शिव ने। जिसी अस चीची माता आखने आं। चीची माता आखने आं। हां। ते उत्थै जाइयै जल ढाल। जी। उʼन्न दुखिया केह् निं करदा, ओह् उत्थै गेआ, उʼन्न न्हाता, उत्थै माता दी जोत जगांदा रेहा, म्हेसर पानी ढालदा, उʼन्न आखेआ, "जगह बड़ी पवित्तर ऐ।" उʼन्नै सामनै अपने नाम शैह्र बसाए दा, सांबा। हाय, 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 हाय। राजा सांबा, एह् द्वापर युग दी गल्ल। काटल साहब, दिक्खो, तुसें किन्नियां डूंह्गियां गल्लां और गैह्रियां गल्लां साढ़े कन्नै सांझियां करा दे ओ, जिंदे बारे च साढ़े दर्शकें गी नेईं पता होना, केइयें गी पता होना, पर केइयें गी नेईं पता ऐ बी। अच्छा, बड्डी गल्ल ते एह् ऐ कि तुस सांबा शैह्र दे रौह्ने आह्ले ओ, सांबा डिस्ट्रिक्ट दे रौह्ने आह्ले ओ, ते मिगी एह् गल्ल दस्सो कि तुसें 52 साल जेह्ड़ी अपनी कला दी सेवा कीती ऐ। जी। मेरे स्हाब ते पंजाहें कोला उप्पर गै जा दी होनी। हां, 52 साल। में ते इस कला दे राहें जां एह् अपनी जेह्ड़ी कला तुसें डुग्गर प्रदेश च बखेरी ऐ, क्या कदें कुसा संस्था ने जां कदें कुसा ने तुसेंगी सम्मानित बी कीता ऐ? दिक्खो, एह् सारी देव किरपा गै ते, जी, जेह्ड़े श्रोतागण होंदे न, जेह्ड़े दिक्खने आह्ले दर्शक जेह्ड़े होंदे न, हां, उंʼदा आशीर्वाद कन्नै-कन्नै चलदा ऐ। जी। एह् पक्की गल्ल ऐ। अगर नेईं सुनै कोई निं ते अस कुछ बी निं आं। हां, बिल्कुल। असें लोक सरांह्दे न, साढ़ी कलम गी सरांह्दे न। मिगी सारें कोला पैह्लें 75,000 रपेआ ते मैडल दित्ता हा बम्बे च। अच्छा। डुग्गर, उत्थै है कि जम्मू कश्मीर डोगरा ट्रस्ट, हां। दविंदर शर्मा ओह्दे ओह् हे। फाउंडर होने न। फाउंडर हे। अच्छा। उंʼदे कन्नै सत्यपाल शर्मा जेह्ड़े ओह् उंʼदे सहायक हे। अच्छा। ओह्दे बाद च फिर मिगी नेताजी दिन मनांदे न, कठुआ ने सम्मानत कीता। फिर हून पिच्छें अमरीका दी यूनिवर्सिटी, इʼनें एह् बीजेपी आह्लें करवाया मिगी, कुलभूषण प्रोफेसर होर ने, हां, हां, बिल्कुल, उʼनें बी बड़ी रिसर्च कीती, बड़ी अच्छी कताबां लिखी दियां न। हां हां। प्रजा परिषद उप्पर जो उʼनें बड़ा कम्म कीते दा। जी, जी हां। उʼनें इक प्रोग्राम करवाया इत्थै मेरे कोला, फाउंडेशन डे पर, जेह्ड़ा साढ़ा, जेह्ड़ा होआ ऐ, जेह्ड़ी एह् डोगरी मानता दिवस दा। जी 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 जी। उत्थै मिगी मतलब सम्मान अमरीका दी यूनिवर्सिटी ने, ग्लोबल यूनिवर्सिटी जेह्ड़ी ऐ, उʼनें सम्मानत कीता। सम्मानत कीता। फिर मिगी गवर्नर साहब ने सम्मानत कीता। अच्छा। मनोज सिन्हा होरें। जी। फिर मिगी हून जेह्ड़े दसंबर म्हीने 2025 बिच मिगी सम्मानत कीता जितेंद्र सिंह होरें। एमपी साहब न जेह्ड़े साढ़े। जेह्ड़े मिनिस्टर न इत्थै। हां, एमपी साहब, मैंबर ऑफ पार्लियामेंट साढ़े, और मिनिस्टर भी सेंटर च न जेह्ड़े। मिनिस्टर न पार्लियामेंट उद्धर। जी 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 जी। उʼनें सम्मानत कीता। फिर मिगी रविदास सभा ने सम्मानत कीता। हां, क्या बात है। फिर पंगोत्रा ब्राह्मण ने सम्मानत कीता। हां, फिर सम्याल ने सम्मानत कीता। क्या बात है। फिर चाड़क साहब ने मिगी दो-त्रै बारी सम्मानत कीता, अच्छा, गुलचैन सिंह चाड़क ने। हां, बेचारे इसलै ओह् स्वर्ग सिधारी गेदे न। भाई जो कम्म करी गेदे न, भाई उʼनेंगी नमस्कार। नमन, नमन, नमन। जो हिस्ट्री दे ओह् बी मास्टर हे। डोगरी आस्तै जो उंʼदा बी बड़ा बड्डा योगदान ऐ, अस भुल्ली निं सकदे। काटल साहब, दिक्खो, हून समें बी इन्नी इजाजत निं देआ दा ऐ बी। जी। ते में चाह्न्नां कि तुस जंदे-जंदे साढ़े दर्शकें गी कोई ऐसी चीज सनाई जाओ कि तां ओह् तुसेंगी जदूं बी ओह् अपना फेसबुक दा साढ़ा पेज खोह्लन ना, जां यूट्यूब दा साढ़ा पेज द अर्थ न्यूज दा खोह्लन, ते क्लिक कीते काटल साहब अग्गें आई जान। कोई ऐसी चीज सनाई जाओ। में तुहानू सनाना कि इक साढ़ा ब्याह् होया नमां-नमां। जी। ते ओह्दे च इक, मतलब, मुड़ा जेह्ड़ा छुट्टी कट्टन निं आया, लेट होई गेआ, ते ब्हार बड़ी शैल चला दी, बाकी आंढी-गुआंढी आए दे, घरै आह्ली उसी, मतलब, चिट्ठियां होंदियां, हून कन्नै इक मोबाइल दी गल्ल निं ऐ, उसलै चिट्ठियां, अज्जकल ते मोबाइल पर उसलै गल्ल होई जंदी। बिल्कुल, बिल्कुल। हां। उसी फौजी गी गल्ल करदी ऐ। हां, केह् आखा दी ही? चेता तेरा ऐस तांदा, हां। मेरे मनै अग्ग लांदा। चेता तेरा ऐस तांदा, मेरे मनै अग्ग लांदा। जदों झुलदी ऐ ठंडी ठंडी ब्हा सज्जना, कर तौले कोला तौला फेरा पा सज्जना, फेरा पा सज्जना, फेरा पा सज्जना। फौजी आखदा ऐ, रेहियै तेरे कोला दूर, आहा। अम्मी बड़ा मजबूर, रेहियै तेरे कोला दूर, अम्मी बड़ा मजबूर, रौंदा दिन राती मिलने दा चाऽ गोरिये, रख हौसला निं ऐवें घबरा गोरिये, नेईं घबरा गोरिये, नेईं घबरा गोरिये। आंढी ते गुआंढी छुट्टी आई गेदे सारे ओ। आहा। ए फौगने दी बारा दिख, लुट्टे दे नजारे ओ। ए फौगने दी बारा दिख, लुट्टे दे नजारे ओ। अ'ऊं ऐ घरै च कल मकल्ली, हम्म। अ'ऊं ऐ घरै च कल मकल्ली, मिगी दे ऐ कु'न तसल्ली? अ'ऊं ऐ घरै च कल मकल्ली, मिगी दे ऐ कु'न तसल्ली? भला फा सज्जना, कर तौले कोला तौला, फेरा पा सज्जना, फेरा पा सज्जना, फेरा पा सज्जना। ओ साहब अग्गै जाई मारे केई में सलूट ओ, साहब अग्गै जाई मारे केई में सलूट ओ। मेरी सुनदा निं कोई अ'ऊं आं नमां रंग रूट ओ, ओ सुनदा निं कोई अ'ऊं आं नमां रंग रूट ओ। मेरा साहब बी कुआरा, मिकी लाई रक्खे लारा। मेरा साहब बी कुआरा, मिकी लाई रक्खे लारा। अजे उस नेईं कीते दा ब्याह गोरिये। ओ रख हौसला निं ऐवें घबरा गोरिये, निं घबरा गोरिये, निं घबरा गोरिये। साहब के जाने साढ़े हिरखै दियां सारां ओ, साहब के जाने साढ़े हिरखै दियां सारां ओ, ओ पाई पाई थक्की गेइयां तुकी केई तारां ओ, ओ पाई पाई थक्की गेइयां तुकी केई तारां ओ। तेरे साहब दा के नां, चिट्ठी उस गी बी पां। आहा। तेरे साहब दा के नां, चिट्ठी उस गी बी पां। मिगी ओह्दा बी दस के तरा सज्जना। कर तौले कोला तौला फेरा पा सज्जना, फेरा पा सज्जना, फेरा पा सज्जना। ओ बा-, सांबे बार्डर ऐ पे साढ़ी चढ़ी दी स्कीम ओ। ओहो, क्या बात सांबे है। बार्डर ऐ पे साढ़ी चढ़ी दी स्कीम ओ। सच्चा देश दा सिपाही रख मेरे पे यकीन ओ। ओ सच्चा देश दा सिपाही रख मेरे पे यकीन ओ। छुट्टी होगी मंजूर, छुट्टी होई गई मंजूर, औगा अतरू जरूर। छुट्टी होगी मंजूर, औगा अतरू जरूर। जश्न मना गोरिये, रख हौसला, नहीं एवें घबरा गोरिये, नहीं घबरा गोरिये, नहीं घबरा गोरिये। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह, काटल साहब, क्या बात है थुआढ़ी धर्मा ने। अज्ज तुसें दिक्खो किन्ने रंग दस्से न अपने। आखदे ना, "एह् दुनिया गिल्ली मिट्टी दी, तू जिद्धर मर्जी मोड़, ओ थोड़ी जेही शियारी, बाकी हिम्मत दी ऐ लोड़।" काटल साहब, अगर बंदा हिम्मत करै ना, ते केह् किश निं करी सकदा। दिक्खो जी, मेह्नत करना इंसान दा फर्ज ऐ, ते किरपा ईश्वर करदा। ते फिर ओह् मंजल हासल होई जंदी। लेकिन मेह्नत, लगन जेह्ड़ी ऐ ना, ओह् बंदे गी मंजल तक पजांदी गै पजांदी ऐ। ते में ते इʼयै आखना कि मन करदा इक माह्नू बनियै मान करां अʼऊं सारें दा। आहे। मन करदा इक माह्नू बनियै मान करां अʼऊं सारें दा। पीर, पैगंबर, औलिये, सब रिशी मुनि अवतारें दा। जात, पात निं, मजहब, भाखा, कुदरत दी बंदगी, सारें कन्नै हस्सियै मिलना, यारो पक्का यारें दा। यार। काटल साहब, दिक्खो, अज्ज तुसें साढ़े दर्शकें दे रूबरू होए। जी। सांबे शैह्र दा तुस साढ़े जम्मू च आए। जम्मू जेह्ड़ा, एह् कोई कल्ला मेरा नेईं, एह् मेरे जम्मू कश्मीर दे जिन्ने बी डोगरे हैन, जी, जी। जिन्ने बी बसनीक रौंह्दे न, एह् सारें दा साढ़ा जम्मू शैह्र प्यारा ऐ। बिल्कुल। और सारें दा उन्ना गै हक्क बनदा ऐ जिन्ना मेरा बना दा ऐ। हर इक माह्नू दा। सारे डुग्गर वासियें गी सारे डुग्गर वासियें गी इस कार्यक्रम दियां मतियां मतियां मबारखां, ते खास करियै तुसें मती मती बधाई। नेईं, मेरी सारे सुनने आह्ले श्रोताएं गी दो हत्थ जोड़ी नमस्कार। बिल्कुल। कि श्रोता जेह्ड़े न भगवान दा रूप होंदा। बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, हून साढ़े कोल आखो ते इन्ना समें नेईं ऐ। जी। ते तुस काटल साहब अपना कीमती समें कड्ढियै आए, ते एह्दे लेई अस चैनल पासेआ, द अर्थ डोगरी पासेआ थुआढ़ा मता मता धन्नवाद करने आं। ते प्यारे दर्शको, मिगी बसंत बजोगी गी, तुसेंगी पता कि थुआढ़ा कॉमेडी आर्टिस्ट, इसी देओ अज्ज इजाजत। अगले अंक च फिर कुसा नमें सिंगर, नमें कलाकार कन्नै मुलाकात थुआढ़ी में जरूर करांग। तद तक मिगी देओ आज्ञा। जय हिंद, जय डुग्गर, जय डोगरी।